Iang oh keimwini pohn erekiso en kalapw ko en Pohnpei, wauneki Iso Nahnken ko, wauneki Likend Nahnalek Nahnkeniei ko, wauneki keieun kepina, keriaun kepina, wauneki Speaker oh iengomwi sounkohko Senate kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap oh iengomwi sounkopwung kan koaros, wauneki sapwellimar tohn wehi sang Tepinglap, lellahng kaping en marangi. Rahn wet program en isuh rahn pil ehu patoh nan station pwehn kapehse irail akan me arrested nan irairen rahn isuh me patohlahro sang ni et me nekiero patohdo lel rahn wet. Eri pahn patohieng nan wadepen audepen police blotter oh iet irail kan me arrested nan ansou ni 24 lellahng ni 31. Ni 24, Laverson Ioanis arrestedki Kaunopek. Ni 25, Kunsi Meninsour arrestedki Sukautihn Tengahki Woro Nansapw pohn elen wehi pokon. Clemente Etse arrestedki Kaunopek. Roland Daniel arrestedki tungoale sakau en wai wasawasa silip pohn elen wehi pokon, oh pil Kaunopek. Ni ansowohte pil tungoale sakau en wai pahnengin sounpar. Ni 26 en sounpwong wet, Marston Tom arrestedki Kaunopek oh pil tungoale sakau en wai oh wasawasa silip pohn elen wehi pokon. Ni 27, Sinder Ori arrestedki Kaunopek oh pil tungoale sakau en wai wasawasa silip pohn elen wehi pokon. Ni 28, Elden Noah arrestedki mih pali tepwin sakau en wai oh tengahki woro nansapw pohn elen wehi pokon. Ni ansowohte pil sohte nah driver license ni eh tengahki woro nansapw pohn elen wehi pokon. William Elkenberger arrestedki tungoale sakau en wai pahnengin sounpar. Ray Alphonse arrestedki tungoale sakau en wai wasawasa silip pohn elen wehi pokon oh pil Kaunopek. Irail kan me arrested ni 28 met. Ni 29, Erwine Ramangasau arrestedki Kaunopek, oh Leon Santos arrestedki Kaunopek oh pil tungoale sakau en wai oh wasawasa silip pohn elen wehi pokon. Ni 30 en sounpwong wet, Tayson Edward arrestedki tungoale sakau en wai pahnengin sounpar oh pil Kaunopek. Senri Aini arrestedki tungoale sakau en wai wasawasa silip pohn elen wehi pokon oh pil ni ansowohte Kaunopek. Carson Santos arrestedki Kaunopek oh pil tungoale sakau en wai wasawasa silip pohn elen wehi pokon. Allen Simmons arrestedki mih pali tepwin sakau en wai oh tengahki woro nansapw pohn elen wehi pokon. Devon Bartolome arrestedki mih pali tepwin sakau en wai oh tengahki woro nansapw pohn elen wehi pokon. Keno William arrestedki tungoale sakau en wai pahnengin sounpar. Yorni Philip arrestedki tungoale sakau en wai wasawasa silip pohn elen wehi pokon oh ni ansowohte pil tungoale sakau en wai pahnengin sounpar. Kea Rosario arrestedki Sukautihn Tengahki Woro Nansapw pohn elen wehi pokon. Saunal Akwon arrestedki Sukautihn Tengahki Woro Nansapw pohn elen wehi pokon. Kalainam Stum arrestedki tungoale sakau en wai oh wasawasa silip pohn elen wehi pokon. Nixon Anson arrestedki Kaunopek. Nelson Anson arrestedki Kaunopek. Jay Levi arrestedki Kaunopek, oh Ioanis Jack arrestedki Kaunopek. Sidney Sam arrestedki tungoale sakau en wai pahnengin sounpar oh pil ni ansowohte tungoale sakau en wai oh wasawasa silip pohn elen wehi pokon. Moria Johnny arrestedki tungoale sakau en wai de mih pali tepwin sakau en wai oh tengahki woro nansapw pohn elen wehi pokon, oh ni ansowohte Sukautihn Tengahki Woro Nansapw pohn elen wehi pokon. Sam Isaac arrestedki Kaunopek. Ni 31 en sounpwong wet, Devon Bartolome arrestedki assault and battery de peiong aramas oh kauwehla. Pil ni 31, Kuno William arrestedki pil peiong aramas oh pil kauwehla. Oh ih irail kan me arrested sang ni 24, leledohng ni 31 en sounpwong wet. I pahn pil ehu kapwurehiong, aramas pwukat arrestedki pwehki arail kauwehla ineng en kosonned kei me irail patohwan neiong, kaia pwe sohte wehwehki me irail dipadahr nan mwoalen kopwung. I men wia tungoal kaping ong V6AH pwehki ar kak mweidehng paliwet en kin kasalehda ire kan me kin wiewiawi nan irairen rahn isuh koaros nan ehuehu ansou kan me koasoandiong. Pil ni ansowohte pekipekihte sapwellimen tohn wehi sawas ong meleilei oh onopek en pei wet, kalapw oko, iso oko, reketin kupwure oh nohno pahpa kan se anahne sawas pwehki uwen nempehn polis me mie ansou wet sohte kak apwalih dihp akan me kin pwarada nan ehuehu ansou. Sang nan kid wopwiki welihsek kohdo lel rahnwet, nempehn police and security me mie mihmihte ni uwen polis isi akan isimen, oh e sansal me se pwilidihsang wowo, oh dahme sansal me ma polismen ma pahn pwuralahng ong uwen tohtohn aramas me mie Pohnpei, polismen pahn apwalih aramas isikid samwa ong nan ansoun ehu ansoun doadoahk. Uwen tohtohn aramas me polis apwalih, uhdahn se kamehlele me se pahn kalapw pwupwidiong nan luwet pwehki nin duwen aht kin ahneki luwetin aramas, a kaidehn se kin wia kawe koasoandien doadoahk wet. A mwein ih met me I patohwan pahn sakarki rahnwet, oh kalahngan en kupwur koarusie, oh kaselehlie.